भाई साहब, आजकल परीक्षा में ऐसा ऐसा प्रश्न करे, जनको मैं कई जवाब दां। बताओ तुम, अकबर का जन्म कब हुआ था, हुमायूं का जन्म कब हुआ था? नी, मतलब, मैं स्कूल में भणवा ने जावा के लुगाया का जापा करावा ने जावा कि वणको जन्म कदी व्यो, अणको जन्म कदी व्यो? माने मा नी मालूम के माको जन्म कदी व्यो, तो माका बाप दादा ने नी मालूम के माको जन्म कदी व्यो। तो स्कूल में भर्ती करावण गया, मारसाब पूछ्यो, बच्चा को जन्म कदी व्यो? तो वणा कही दियो के गंगा सागर गया तो काती उतरता ही मूं, वणी साल अणको जन्म व्यो। तो अब मास्टर ने या नी मालूम कि काती कदी उतरी और गंगा सागर कदी गया। वणा लिखी दियो, 1 जनवरी को इनका जन्म हुआ साहब। अब भारत की आधी जनसंख्या को जन्म जो है 1 जनवरी को है। तो बताओ, माने अकबर, हुमायूं, शाहजहां, अणा की जन्म तारीख ती माके कई लेणो देणो, अणा की मालूम ही नी। अब माने या नी मालूम कि ये लपोड़ी का था के भी नी था। भणाई रहा है, बस माने या याद है कि अकबर थो। पक्की नी मालूम, कंफर्म नी है कि था के नी था। बाकी असी चीजा पढ़ाओ नी, जनती मैं इंस्पायर हुआ देखा। अब माके गरी में है, जैसे राम प्रसाद दा है, अपना फूलो बा है, कचरू बा है, अणा की लाइफ ती मैं इंस्पायर हुआ देखा। तो अणा के बारे में भणाओ तो समझ में आए, ताकि अणा को जीवन में देखी मिल्यो है। तो अणा के बारे में भणाओ, ताकि बोर्ड एग्जाम क्लियर हुई जाए, नी तो अकबर और हुमायूं की जन्म तारीख पूछोगा नी तो मुश्किल है बोर्ड में पास वेणो। भेण की टींगड़ी। अने वीडियो उन्नीस टीम आवणो छो।